Selamat ai ma rai lenga doho. Selamat ai ma rai rau. Ndake ku cina ra angi e, ma dese ra ntasa e. Nami ke wa'ur eda angi labo pemerenta nuntu masalah co'i sia ke. Pala nahu ma kau nuntu la Hama sakali ake, nuntu nggomi Hama. Lenga doho e. Nami wa'ur eda angi labo pemerenta ke, nuntu masalah co'i sia ma wara. Pala tiwara solusi mbeina. Sampe ra mai wa'a na dou PT Garam re, ngge'e da wara solusina, de co'i sia 3000 kau na weli kai, de di aus 3000 ede dibanding maki nami petani. Ncihi elim lenga, ncihi. Lenga doho e, mai wa'a ba pemerenta ke dou PT Garam, pala wa'an dou PT Garam re tiwara hasilna au-au, malahan na tawar ka awa co'i sia ndai, nggahina kualitas sia ndai ke awa poda. Sama lao kampa'a-mpa'a kain usaha ndai petani rawi pemerenta ke, pai di pua si oi howi petani ka, ka'o oi moti ni. Pala pemerenta ando na eda, ando na tio, ando na kasi ade rau di petani. Na ngupa podap sana ndain pemerenta re, ake ando du wara eli sura dou labo dana, ake ke ede du dou sura mbocu loko ndai. Au ja ra rawin pemerenta ke ru'u ba masyarakat petani ke, tala kosong poda pemerenta ke. Ncihi nggahim re, pemerenta ndai au laon di Prancis ka? Au poda ku laon? De au supa, de nahu lao isi roho ede. De di ma au poda pemerenta ndai ke ni. De di ma lampa-lampa kampoi anggaran ni, paina ntau ota re, lao lampa-lampa ka, lao sodi ka Jerman ka ni, bune cara ndawi sia ma caru. De iyo romo ka mai, au ku lao di Prancis ka? Emene ketehe.